Yazıcıysınız, redaktorsunuz, üürediciysiniz, anaysınız. Nicä siz üürendiniz hem sevdiniz gagauz dilini, hem bizim halkımızı? Bän beendim gagauz insannarı, kazaak insannarı. Da bän istedim lafetmää gagauzça. Bana söledilär, gideyim gadalka. Da o açan açtı kartaları, büücü babu söledi, ani bän, bana yaptılar betva da üstümdä, da bän evlenmeyecäm. Buldum Evangeliyi, aldım, okudum, deer. Da nasıl şindi, deer? Olmadı bu efekti, sän deersin, o diiştireceymiş yaşamı. Neçin bir diiştirmedi yaşamı? Bana bir şey o gelmedi. Bilerim, ani ateistlar da çoyu Bibliya okuyêrlar. Açmaa deyni onu, dua et. Kendi laflarınızlan. Yardım et Allah için. Yardım et Allah için. Bän istedim annamaa. Bän 9 yıl işledim sudta. Ama datmadan sän sölemeyecän onun dadını. Da bän söleerim insannara dadını Allahın lafını. Bakın, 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 kim geldi studiyamıza, sevgili siiredicilär, İi Çoban kanalına, podkastımıza. Snejana Dülger. Geneldän, обычно, geneldän kendim söleerim insan için. Kim o, ne o? Söleyin siz birkaç lafta, kimsiniz siz? Kendinizi tanıdın. Bän Snejana Dülger, evliyim, dört uşaam. Hem dä bän üüredici Bibliya institutta, международный. Hem dä bän главный редактор gazetan «Добрые новости». İi haber. İi haber. A, ne gözäl, demäk, yazıcıysınız, redaktorsunuz, üürediciysiniz, anaysınız. Kendi yazıım. Kendiniz dä yazêrsınız. Okuyum başkasını, nasıl yazıy. Da. Anaysınız, hem dä siz bir insansınız, kim diilsiniz halizdän gagauz, ama üürendiniz gagauz dilini, beenersiniz gagauz halkını. Da te bu temalar için büün lafedecez, hem yaşamanızda zorluklar da oldu, onnarı da büün açıklayacez, hem lafedecez, nicä diiştirmää, nicä umut bulmaa, neredä umut bulmaa. Neçin verilmemää bu zorluklara da kalmamaa bu kuyu içindä. Başlayalım. Siz pek meraklı bir insansınız, zerä bizim programamıza sizin gibi birkaç insan artık oldu geler. Hepsicindä onnarda var bir iş, ne onnarı birleştirer. Siz diilsiniz gagauz insanı. Siz diilsiniz gagauzka, beki bıraşık, te siz annadardınız. Siz taa çok moldovansınız, ama yaşêêrsınız gagauzların arasında, üürendiniz gagauz dilini, seversiniz gagauz halkını, işleersiniz burada. Da te artık bu halklan, bu insannarlan sizin dä yaşamanız baalı barabar. Nicä ölä oldu, ani te biz şindi moldovan karısınnan lafedecez te gagauz dilindä? Nicä siz üürendiniz hem sevdiniz gagauz dilini, hem bizim halkımızı? Saa olun, İlya. Çok ii. Bän dä sevinim, ani sizinnän arasında da lafedecäm gagauzça. Bu benim ilk ölä... İlk kerä. Da, da, açan bän lafedecäm gagauzça. Bän söleyecäm ölä, bän büüdüm pek islää aylendä. Gagauzça lafedärdilär, ama bizimnän lafedärdilär rusça, ani biz taa islää üürenelim okulda. Sora biz uje açan büüdük, bän annadım, babu annattı, dädu, ani onun tarafında, babun tarafında, mamun tarafından, te babum, onnar moldovan, a dädun tarafı grekli hem dä moldovan. A bubamın tarafından dädu bizim bulgar, sade bir babumuz Çeşmä küüyündän. Da bän sorardım, nasıl ölä oldu, ani burada moldovan, bulgarlar karışık da oldunuz hepi gagauzlar. Da annattılar, ani taa ileri dädun däduları, açan rumın vakıdında, ani kurtarmaa çocukları askerlerdän, onnar yazdılar, ani onnar gagauz. Ama pek gözäl bän gördüm benim te dädularda, babularda, ani onnar pek islää bilärdilär gagauz dili. Onnar yaşardılar gagauzların arasında da bilärdilär, rumınca da bilärdilär, bulgarca da, gagauzça. Onnar lafedärdilär gagauzça, ani biz annamayalım. Ama biz всё равно yavaş-yavaş üürendik gagauzça. Taa da açan... Gagauzça lafedärmişlär, annamasınnar da, te onnar başladı annamaa. Taa da açan gidärdik Kurçuya, benim bubam Kurçudan, orada gagauzlar. Da orada uşaklar, çocuklar, hepi gagauzça. A bän dä istärdim annamaa, onnarlan oynamaa da. Bän yavaş-yavaş başlardım, birkaç laf oradan, birkaç laf oradan. Ukraina gagauzları. Da, da. A sora uje, nu, siz bilersiniz, ani bizim okullar rus, sora üürendim bän Komrat universiteti, sora işledim 9 yıl Vulkaneş sudta, hep rusça lafedärdik. A açan evlendim, geçtim yaşamaa Kazayaa. A orada anne... Gagauz, koyu gagauz küüyü. Adamın gagauz. Anne, buba gagauzlar, buba da annardı. Ama pek annamardı rusça. A bän istedim lafetmää, istedim. Açan sän lafedersin o dilindä, ani o kişi dä isteersin getirmää ona sevgi, annaşmak, sän всё равно isteersin üürenmää. A bän pek beendim onnarı, onnar pek ii insannar. Da bän başladım yavaş-yavaş lafetmää. Ama geldi vakıt, mama bana söledi: «Git armana, kopar-kopar, getir borkan.» Bän bilerim gagauzça, a bu lafları hiç annamêêrım. Ama vulkaneş gagauzçasını. Da, da onnar сразу annadılar, bu vulkaneş gagauz. Da yavaş-yavaş уже savaştım üürenmää. Ama bu vakıtta, açan te insannarın arasında bän savaşêrım lafetmää gagauzça, neçin ani onnar üürenmää, onnar pek te bölä taa ii annaşmaa, taa ii annaşmaa onnarlan, oldular da bän taa yakın olmaa onnara. Yakın oldular da bän beendim gagauz insannarı, kazayak insannarı da bän isteerim lafetmää gagauzça. Da açan başladım lafetmää gagauzça, onnar: «Sän всё равно diil kazayaklı.» Da te bölä yavaş-yavaş. Sora bän pek beenerim gagauz türküleri. Biz adamınnan çalêrız gagauzça türkü. Da, gagauzça türkü, da. Te bölä yavaş-yavaş üüreniz gagauzça. Da, saa olun, saa olun, paylaştınız te siz, te bölä bir örneksiniz. Geçän afta bizdäydi Saşa, Dina geldiydi. O da bir kız, Kişinövdan bir kız, işleer şindi Kıpçakta. O da hep moldovanka, ama hep te gagauzlarlan işleer, o da hep üürener gagauz dilini. Gördüm o podkastı, pek gözäl. Te, o da üürener yavaş-yavaş, ama bän te gagauz dilini kurslarında hep üüredici işleerim. Marineviç te bilim aaraştırma merkezi onnarı yapêr, hazırlêêr. Bu urokları da bizdä var, te benim grupamda da onlayn orada uroklar gider. Da benim grupamda da vardı hep birkaç student, birkaç üürenici. Diil Moldovadan. Ya da diil gagauz. Moldovannar, finnar, ukrainalılar, Angliyadan vardı studentler. Te alem isteer bizim bu meraklı, unikal bir halkı taa derin annamaa, tanımaa, yaklaşmaa. Onu üzeri hristian türklär. Moldovada bulunan bu avtonomiyacı kimin sayıda sevgisini çeker, dikkatını çeker, привлекает внимание, dikkatını çeker. Da bu pek meraklı da bu, te siz dä te bölä bir örneksiniz. Hem dä bizim ana dilimiz, o pek gözäl. Biz varınca lafedelim te, o beni yardım etti. Bilärkän ana dilimi, bän lafettim Azerbaycandan. Var türklär gelilär bizä. Da bana ölä geler islää, ani bän varınca lafedeyim başka insannarlan da. Elbetki. Pek gözäl. 300 milyonluk türk dünnesi. Te göresin, ne gözäl. Türk dünnesi. Biz onnarlan baalantı kurabileriz bu dilin yardımınnan. Hem o diil sadecä dil. Da, da. O tam o dünneyä bakışta, o kulturada, o duygularda. Bu diil sadecä, da, bu dillän barabar geler bu hepsi işlär dä. Şindi kär sölediniz, ani daavada, te, sudda, daavada işlärdiniz. Ne türlü iş orada yapardınız? Hem beki bir-iki annatma söleyeceniz bana, o yakışarsaydı. Da, da. Saklı diilsaydı o işinizdän. Ölä oldu, ani açan inandım Allaha, aarardım iş. Da o vakıt bana söledilär, ani var bir boş er, ani varınca işlemää sekretar. Sudda. Açan geldim, gördüm, ani председатель sudda, o bizim, bän üürendim Komrat universitettä. Da o bizdäydi юридический fakultettä dekan, юридический fakultettä. O açan gördü beni, deer, bän bilerim, ani sän грамотная, deer, isteersäydin, gir işlemää. Bän başladım işlemää, zorcaydı pek. Neçin ani orada особый контингент, nasıl başka insannar, no bän savaşardım. Da oldu bir vakıt, ölä Allah koydu üreemä, ani bän başladım okumaa Bibliya. Da o diiştirdi beni. Siz юрист üürendiniz, dooru mu? Diil, bän üürendim ekonomiçeskiy. Ama girdi, da. Da o söledi bana, davay, üürenecän orada, burada, ama o vakıtta bän başladım okumaa Bibliya. Da Allah başladı açmaa bana, ne orada yazılı. Da bän istedim taa çok üürenmää Allahın lafını da annatmaa başkasına. Neçin ani gördüm, ani aramızda biz hepsi hristian. Ama açan başladı lafetmää Hristos için, biz hepsimiz bilmeeriz. A bän başladım okumaa da, bän başladım annatmaa da insannara interes açıldı. Da bir vakıt, oldu ölä bir vakıt, ani yoktu pek çok işimiz. Bän yazardım, girdi bir adam, ölä inteligent adam, oturdu önümdä, yoktu benim insan, ani benimnän işlärdi, oturdu önümdä, da bakêr, a benim Bibliyam hep önümdä. Da bakêr bana da söleer. Masanızda. Da, masamızda. O deer, ölä deer genç, gözäl karı deer, neçin bu eski kiyadı okuyêr? Aldım bu kiyadı. Da deerim, bilersiniz, bu deerim kiyat, ani diiştirdi benim yaşamamı. Açtı benim gözlerimi. Da annattım ona yavaş-yavaş, ne kadar bilärdim, ne Hristos yaptı yaşamamda. O sesledi, bir şey sölämedi, da çıktı. İç girmedi daje te kimä lääzımdı girsin. Geçti birkaç vakıt, bekim bir ay, bekim iki. Geler genä o adam, deerim, neçin o geldi, vrodi bı yok bizim işimiz onnan. O bekledi hepsi gitsin kabinettän, oturdu önümdä da deer, siz deer, beni deer, o kadar deer üreemä, te bu geldi laflarınız, ani sölediniz deer. Deer, siz bilersiniz, ani deer, bän işleerim rektor bir büük universitettä. Deerim, neçin siz sölämediniz? Da deer, çok insannar deer savaştılar bana sölemää Bibliya için, tam onun için, bunun için. A deer, bän büük adam, üürenici deer, bän başka türlü bakêrım bu işlerä. Ama açan deer, siz ölä annattınız, kendi yaşamanı annattınız, ne yaptı bu kiyat. Deer, bän geldim evä, buldum Bibliyayı deer, okudum. Da Allah deer bana açtı. Da başladı annatmaa uje ne o, ne Allah açtı ona. Da sora gitti. Da bana o kadar geldi üreemä, ani lääzım söleyim, lääzım okuyayım o Bibliyayı. Çok insan bilmeerlär, ne yazılı orada. Da. Te Evangeliyada da yazılı, inan geler seslemektän, ses işitmektän, işitmäk dä geler Allahın lafından. Bän rusça bilerim bu eri. Вера от слышания, слышание от Слова Божьего. Demäk ki, inan en baş er, neredän inan geler, hem büüyer, hem insanı hristian yapêr, o Allahın lafı. Da, bizä başka insannar avtoritetleri çok taa aşaa Allahın lafından. Da o işi sän en üüsek, nicä sän Allaha varınca yaklaşan, aaraştırarak onun lafını. Elbetki, sän dua etmeersin Bibliyaya. Sän Bibliya aşırı gelersin Hristosa. Sän diil say bukvaları, kiyadı görmää, saymaa. O islää, ani o var benim evimdä. O diil bir mistik bir obyekti, ani o sendä var, o sana inan verer. Yok, sän ölä aças, fikirindä çalıştırasın da o zaman başlêêr diiştirmää seni, ölä mi? Te, ölä mi sizdä oldu? Da, da, da. Nu, bän nasıl geldim, bana kimsey sölämedilär, ani te git kliseyä, yap bunu, yap bunu. Biz büüdük ortodoks klisenin arasında insannarın, biz hristian, gagauzlar hristian. Bu, babum gidärdi kliseyä. Ama evdä... Nedän bölä taa derin oldunuz, taa çok başladınız o zaman Allah için düşünmää, okumaa? Nedän, nicä bölä? Var bir laf, açan geler zorluk. Açan geler zorluk, da kimsey yardım edämeer sana. Ne yakan olêr, insannar, kimsey. Da sän uje başlêêrsın aaramaa kimisä, kim yardım edecek. Ama Allah için bizdä evdä, nu, lafetmeerdilär. Всё равно biz büüdük, benim te semyam, aylem pek ölä ii, gözäl yaşadık, sevgiliklän. Ama sölämedilär, ani te Allah. Sölädilär, ani bunu yapma, onu yapma. Gözäl. Dooru üürettilär. A sora şkolada vardı bir kişi az. O prosto gelärdi, annadardı istoriyaları, nasıl Goliaf, David, biz bilmärdik. Da bän annadım ölä uşakkana, ani var kimsey, aydı göklerä, açan sorêrsın ona ili nesä isteersin, o sana yapêr. Da geldi vakıt, 6. klastaydım, bizdä egzamin fizika. Bän te bizim uşaklara annadım, diil nasıl siz test şindi yazêrsınız. O zaman vardı 21 bilet, iki vopros, üürenmää, a bän islää üürenärdim, istärdim taa islää sölemää. Da aalardım, nasıl bu fizikayı verecäm, da ilk keret o zaman te getirdim aklıma, bän dua ettim. Varsaydın göklerdä, Allah, yardım et bana, düşsün te bu ikinci bilet. Şkolada üürenärkän taa. Da, altıncı klasta. Altıncı klasta ilk dua ettim. Da. Da gittim açan ekzamena, gireyim, te inanêrsınız, hepi biletlär durêrlar te bölä bir tarafta. Biricik başka tarafta durêr, biricik. Alêrım onu, da, alêrım onu, ikinci bilet. Da kabledim пять. Sora unudulmuş olêr. Bu işlär всё равно vakıtlan, açan uje genç, başlêêrsın diskotekaya, başladık. Çocuklar, kızlar, uje başka türlü düşünersin. Ama açan uje geldim universitetä, Komratta, bän evlendim bir adama. Nu, açan baktım, вроде бы taa islää idi. Ama sora açıldı, ani o narkoman, açıldı, ani o diil islää adam. Da bir yılda, ani te biz evliydik, bän birkaç ay gördüm onu. O aylarlan başka karılarlan, adamnarlan kaybelärdi. Da açan uje bän bekledim, ani lääzım olsun uşak, o düüdü beni. Nasıl diil islää iş yapardı. Da bän aalardım, dua edärdim. Da o söledi, olasaydı kız uşak, çocuk, deer, öldürecäm onu da, seni dä. Da te bu, açan bän işittim, ilk kerä te bölä aşlak dua, nasıl açık dua oldu roddomda. Bän baardım Allaha, ani o yardım etsin. O zaman yoktu UZİ, te bölä bilmärdik, kim olacak, kim olacak. Da o vakıtta bän o kadar dua ettim, ani Allah versin bana çocuk, ani biz yaşayalım onunnan. Da açan duudu çocuk, da bän söledim, Allahçım, bilmeerim taa seni, ama verecäm bu uşaa sana, sana izmet yapsın. Da sora o всё равно diişmedi. Aldı beni evä, kendi evinä, ama yapardı diil islää işleri. Da bän aldım bir, vardı ikonacık bendä, Mariya. Da dua edärdim, nasıl üürettilär te bölä üreemdä. O gelärdi, koparardı onu, bän genä toplardım, o genä koparardı. Nu, uje aardı bana. Da bän dua ettim, deerim, Allahçım, çıkar beni bu evdän. Çıkar, diiştir yaşamayı. Da uşak o zaman da 3 aylık. Bän onu elindä, vardı bir büük kolyaska, o hiç toplanmardı, doldurdum uşaan rubalarını, da çıktım yola. Hiç düşünmedim, gençtim, 20 yaşındaydım, düşünmedim, nasıl bän etişecäm evä. Te bu kolyaskan, te bu uşaklan, angı maşina beni alacak, araba. Dua ettim, bir dä durêr bir büük avtobus, çıkêrlar iki adam, alêrlar kolyaskayı, alêrlar beni, deerim, durun, durun, kimsiniz siz? Deer, siz diil mi Vulkaneşli? Deerim, da, biz Vulkaneşli. Bän genä gideyim, uje başladım görmää, ölä annamaa, nesoy olêr benim yaşamamda. Başladım genä dua etmää. Allahçım, kimsin sän? Yardım et bana, etişeyim evä. Çıktım avtostanţiyada, durêr benim manim. Babu, manim durêr. A yoktu o zaman te мобильный, звонить edelim, bän kimseyä ses etmedim, ani geleyim evä. Açan çıkayım, o sarmaştı bana, deer, nasıl, nasıl sän aalêêrsın? Deerim, neçin aalêêrsın? Gördüm, deer, düşümdä seni, deer, nasıl o sana yapêr prost. A bän kimseyä annatmardım, ne orada olardı. Da dua ettim, ani Allah getirsin seni evä saa. Da o zaman başladım düşünmää, başladım dua etmää. Da toplandı bizim hepi te senselär, dädu, babu, mamu, bubam, da başladılar düşünmää, nasıl taa ötää bän getirecäm yaşamayı. Universitetä bän yokunca geleyim, uşak hasta, işä nasıl çıkacam. Da, nu, hepi istärdilär, ani bän genä evleneyim. Bän korkardım. Ama bana söledilär, gideyim gadalkaya. Şindi bän bilerim, ani o büük günah. A o zaman da o açan açtı kartaları, büücü babu söledi, ani bän проклята, nasıl sölemää. Bana yaptılar betva, da üstümdä, da bän evlenmeyecäm. Ani çıkarmaa bu betvala, lääzım gideyim klisä, a o zaman sade bir klisä vardı Bolgradta. Da biz kızkardaşımnan gittik Bolgrada, popaza, söledik bunu, da popaz, biz diz çöktük. Popaz başladı bizim üstümüzä dua etmää, dua etti. Sora açan kalktık, o bakêr benim gözümä da söleer: "Sän o kadar genç karı da ölä senin zor, suratında belli, ani zor yaşaman." Deer: "Bän yaptım slujbamı, ama sana lääzım Allah. Git evä, gir içeri, kapa kapuyu, da aç üreeni Allaha, nasıl bubaya. Sölä hepini, ne şindi isteersin bana sölemää." Bän bölä dä yaptım. Geldi, da bän geldim, da başladım aalamaa, neçin ani uşak duudu boleznilän, da zordu bana. Aaladım, dua ettim. Da o vakıt bana lääzımdı dikmää palto. Palto. Da sade bir adam Vulkaneştä, ani te верхняя одежда. Gittim ona. Dädum annaştı, bän gittim. Gagauzça bakılsa, onnara kürkçü deerlär. Kürkçü, da. Da bän gittim onnara. Açan girdim, o çaardı beni imää sabaalän, da ilk kerä bän gördüm, açan dua ederlär, imäk için dua etti. Sora başladı dikmää, nasıl büük insan, söledi, kimin kızıysın, nasıl yaşaman, var mı adamın, var mı çocuun, kimsä. Da bän ilk kerä başladım aalamaa, da te bu adama açtım üreemi. Da o söledi, te bu aba sana hiç diil lääzım. Sana lääzım Hristos. Oturdu yanıma, aldı Bibliyayı, aldı kiyadı, açtı da deer, inanêrsın Allaha? Deerim, da, inandım, te klisedäydim, başladım dua etmää. Pek islää, deer. A bak nasıl yazılı burada. Da başladı okumaa, sora deer, sän günahkersin. A bän ölä düşündüm, ani neredän, bän je büük bir günah yapmadım, bän страдалица, ölä düşündüm, ani bän zeet çekerim, da. O deer, Pavlayı bilirsin? Deerim, bilerim Pavlayı. Te o yazêr, ani o ilk günahker. Sän neredä durêrsın? A sora deer, git evä, al Eni Baalantıyı, da başla okumaa. Da dua et. Deerim, nasıl dua etmää? Te birkaç laf sölä. Da geldim evä, açtım, da başladım okumaa, da Allah başladı açmaa Allahın lafını, da te bölä başladım yavaş-yavaş okumaa, dua etmää. Da Allah açtı kendi lafını. Te demäk, yaşamınızda zorluk oldu. Sora dua ettiniz, baardınız Allaha, dua ettiniz, sora Saabiyä İisus Hristosu çaardınız. Sora taa derin Onun için bildiniz, aaraştırdınız Bibliyada, Evangeliyada. Da te bu pişman olmak, dua etmäk hem Allahın lafı, Evangeliya, bunnar ilaçladılar canınızı, verdilär eni yaşamak. Duydunuz Allahın, Saabinin sevgisini. Da ne gözäl istoriyanı. Bän bölä işlär işideräk taa bir kerä görerim, ani ne kadar şaşılacek Saabimiz. Bizä diil lääzım bayır bir erdän başka erä diişsin. Sän açan görersin insanın enilenmiş yaşamasını, diişilmiş yaşamasını. Bu en islää bir minunya, en gözäl bir şaşılacek iş. Tabii diil dä lääzım. Var mı Allah, sorêrlar. Sän bak insanın yaşamasına, nicä o diişiler, insan dua edip tä, okuyup ta Allahın lafını. Taa argument sana lääzım mı? Dat onu. Bilirsiniz, var bir laf, te var nicä te getirerim bir tort da annadêrım, nasıl o tatlı, nasıl o gözäl, ama datmadan sän sölämeyecän onun dadını. Da bän söleerim insannara, dadın Allahın lafını. Da göreceniz, o, te bu adam söledi bana, açan başlayacan okumaa, görecän kendini. Ne senin için yazılı orada. Da ölä dä oldu. Da savaşêrım annatmaa insannara, açmaa. Ama te bu pek dooru, ama te siz hep söleersiniz, te almaa Allahın lafını, Bibliya okumaa, okumaa. Ama te çoyu insannar, nicä te çoyu bakêr programalarımı, yazêrlar, lafederlär. Te onnar deerlär, Bibliyayı herbir yok nicä okusun, onu lääzım hazırlanmaa, onu lääzım üürenmää. Ya da kimisi deer, bän başladım okumaa, annamadım bir şey. Kimisi deer, zor bana geldi. Kimisi deer, okudum, bana interes bir şey gelmedi, fayda vermedi. Te bölä insannara siz ne var sölärsiniz? Nicä yapmaa ölä, ne lääzım olsun, ani sän fayda olsun sana. Ani Allah başlasın lafetmää seninnän bu kiyat aşırı. Olmasın te nicä çoyu, ya o zor, bän annamadım, ya da fayda duymadım. Ne var deersiniz bölä insannara? Bän açan başlêêrım lafetmää insannarlan, bän ilkin sesleerim onnarı. Soruşturêrım, nasıl yaşamakları, da onnar açan başlêêrlar annatmaa, nasılsa zor tarafı onun yaşamaklarını. Bän açan Bibliyayı da göstererim, ani Bibliyada var именно cuvap, именно te o problema, ani onnarda var. Bän даже götürerim te, bän işleerim çok karılarlan, da açan te adamnarlan diil pek islää annaşamêêrlar. Da bizdä var ölä kurs, «Как создать крепкую семью». Bän başlêêrım yavaş-yavaş açmaa da okumaa. Te nasıl yarattı bizi, karıları, neçin Allah yarattı bizi ölä, nasıl biz lääzım götürelim adamnarlan. Da deerim, savaşın, yapın ölä da göreceniz. Nu, yapın bir kerä da bakacez. Olarsaydı, diişärsaydı, taa bir adım yapın, taa bir adım. Da bendä var çok свидетельства, insannarı, ani başladılar okumaa, da их yaşamakları diişti. Nu, lääzım yardım etmää insannara, lääzım yanında olasın. Diil sade te sesleyäsin onu, dua edäsin onun için, açasın. Da ölä insannar. Da kayılım, kayılım. Hem dä bakarsa, taa bir şey lääzım olsun. Ani insan lääzım olsun alçak boylu. Da, sesli. Alçak, aşaa boylu. Da, ya da alçak gönüllü. Te nicä siz deersiniz, sizdä büük zorluklar vardı yaşamanızda. Demäk, siz artık verildiniz, alçak boylu oldunuz, rusça смирённый. Da. Da açan insan veriler, açan Allahın elinä, açan o alçak, diil hodul, dik. Ya bän bakayım şindi, ne orada? Yok, sän alçak boylu olacan da deyecän: Allahım, yardım et bana, sölä bana bu senin lafını. Gel bana, da ozaman sän taa çok hazırsın bu lafı kabletmää. Hem dä taa bir şey var. Te bän diil çoktan bir adamnan lafettim. Deer, te İlya, senin programaların hep işideyim, hep sesleyim, sesleyim. Deersin, oku Bibliya, oku Bibliya, te büük derin kiyat, Allah için üürenecän, o diiştirecek yaşamanı. Deer, buldum Evangeliyayı, aldım, okudum, deer. Bir şey bana gelmedi, deer. Annatmalar, istoriyalar, o, bu, bir büük iş. Da nasıl şindi, deer. Olmadı bana efekti. Te sän deersin, o diiştiriciymiş yaşamı. Neçin beni diiştirmedi yaşamı? Bana bir şey o gelmedi. Var başka kiyatlar taa interesli, taa meraklı. Bän ölä düşündüm, ne söleyim bu adama da. Bän dedim, ani eer, bak burayı, bu kiyat, o diil bir masal. Beendin, beenmedin. O diil Tolstoyun da romanı, sän beendin, beenmedin, onu söleersin. Bibliya, Allahın lafı, o sendän taa üüsek. Eer sän onu beenmedisin, o sana fayda vermediseydi, diil Bibliyada problema, diil Allahta, ama sendä, senin üreendä nasılsaydı var çetin, taş gibi beki üreen, beki fikirli, ya da sän diilsin, hazır diilsin, kayıl kabletmää, ne orada yazılı. Diil Bibliyada problema, sendä, dostum. Pek beenmedi bu lafımı. Da, da, da. O işi sän geleräk, bän bilerim, ani ateistlär dä çoyu Bibliya okuyêrlar. Pek dä bilerlär. Bizdä vardı bir... Ama diil inanmaa deyni, ama karşı gitmää deyni. O işi, Bibliya okumaa, o işi, ama taa bir şey lääzım olsun, ani o hazırlayacek seni, dooru mu? Sizin bakışınız. Da, var bir situaţiya, annadacam. Geldi bir genç помощник прокурора. Da hep savaşardı beni dürtmää. Da, hep dürtmää beni savaşardı. Te inanıcıysın, te okuysın. Ama te var çok uçenıylar, ani te yazdılar, açtılar, ani yok Allah, ani işte. A bendä o kadar çoktu iş, da bän lääzımdı yazayım, vereyim. Dua ederim, deerim, Allahçım, ne söleyim bu genç adama, ne söleyim? Da bän açtım gözümü, bakayım ona da deerim: Иди прочитай второй закон термодинамики. Всё, başladım genä doorutmaa işimi. Bu kalktı gitti, yoktu, birkaç gün görmedim onu. Bir dä geli, deerim, nasıl bu geldi, yok onun işi yok büün burada. O bekledi genä kimsä olmasın. Oturêr yanımda, deer, 2 gün deer uyumadım. Açtım, deer, bibliotekayı, türlü, deer, kiyatları, deer, okudum, deer. Pek dooru söledim, deer. Pek dooru söledin, deer. Şindi annat, deer, seni Allah için. Da bän başladım annatmaa Hristos için, işte, uje dooruttum onu. Bän savaştım doorutmaa hepsi Allahın lafına. Neçin, ani o bän söleyim. Açan insan alêr Allahın lafını elinä, da kendisi okuyêr, da te o büük adam, açan, angısı açtı bana Allahı, o söledi: dua et. Neçin, ani var o, kim istemeer, ani sän bileysin dooruluyu. Dua et. Allah, yardım et bana. Var. Da lääzım istemää. Nasıl sölemää da, bekim gagauzça açmayacam ölä, нужда. Açan insanda var büük te bilä istemäk, annamaa, dooruluyu, o bulacak. Allah açacak ona. Da bän şükür ederim Allaha, neçin benim yaşamam ilkin прямо diişmedi, öbür günä nesä diiştim bän. Ama üreem başladı te bilä doorulmaa. Bän uje da ilaçlanmaa. Bän uje dua edärdim. Bän uje bilärdim, ani uje diil yalnız bän bu yolda. Var yanımda Hristos, ani yardım edecek. Da yavaş-yavaş ilaçlandı benim çocuum. Allah buldu bana iş. Sora bän, nu, hepsi başladı, onun için, ani bän evleneyim. A bän evlenmeerim. Hepsi bekleerlär, ne zaman olacak bu iş. A bän geldim Allaha da deerim: Allahçım, sän bilersin uje vakıdını. Da geçti 11 yıl, da Allah buluşturdu beni ii adamnan, Allah korkusunnan. Da şükür ederim Allaha, ani verdi ölä gözäl yaşamak. Ani verdi sora taa üç uşak bizä. Şindi var ayleniz, gözäl, islää. Gözäl, da. Şükür edäm Allaha, ani şindi hepsimiz savaşêrız okumaa, savaşêrız yaşamaa Allahın nasıl üredi. Da, da, da. Ne gözäl. Pek ii bir örnek, nicä Saabi Allahı göreräk bir kırık yaşamayı, acıyan, aalayan canı diiştirer, ilaçlar getirer kendisinä. Sevgili siiredicilär, sesleyicilär, olmalı sizdä dä olêr acılar, zorluklar, hastalıklar, streslar. Herbir insanda olêr onnar. Yok nicä ölä yaşamak, yaşamak olmasın sendä acı. Da te bir nasaat, te Snejanadan sizä, hepsinizä bendän dä, gelin Saabiyä, utanmayın. Baarın ona duada, gelin ona aalayıp da dua edin ona. Te nicä sizä nasaat verdi popaz, ani dua edäsiniz evä gidip dä. Sora te o ihtär adam sizä, ani dikärmiş sizä palto, vermiş sizä nasaat, oku Allahın lafını, utanma. Da te bu iki nasaat: dua et, hem oku Allahın lafını, Bibliyayı. Onnar diiştirdilär sizin yaşamanızı. Ne ii bir nasaat. Eer siz annayamarsaydınız pek islää dä Bibliyayı, eer o sizä zor gelärseydi dä, eer siz pek fayda duymarsaydınız da, bir iki nasaat sizä verecäm. İlk, başlayın okumaa Eni Baalantıyı, Новый Завет. Sora vakıt gelecek, okuyacınız bütün Bibliyayı, Ветхий Завет, Eski Baalantı, Eni dä. Başlayın Eni Baalantıdan. Kayılsınız mı, Snejana? Da, da, dooru. Siz başladınız Eni Baalantıdan. Eni Baalantı. Pek çoyundan bän bu işi işittim, bu nasaatı. İlk Eni Baalantıdan. Eer okuyêrsınız Eni Baalantıyı, zor beki geler, dolaşêrsınız, poslaniyalar, Откровение, Evangeliyalar. Ayırın bir Evangeliya, bir kiyada da okuyun onu. Var nicä sizä nasaat vereyim. Marka Evangeliyasını. Hem dä aldatlamayın. Aldatlamayın. Te bakın. Te bän bir dostumnan diil çoktan te başladık okumaa Marka Evangeliyasını. O en kısa, en ölä ilin yazılı insannara, açık hem kolay onu annamaa insannara, kim diil, kim pek çok bilmeer beki Allah, kim pek diil hazır bu teologiya işlerini derindän annamaa. Hristosun yaşaması, onun istoriyası, neçin o geldi, kim o, ani o Allahın Oolu, Kurtarıcı, neçin o duudu bu dünnedä, neçin o öldü kruçada bizim günahlarımız için kurtarmaa bizi, neçin o dirildi, nicä o dirildi, biri dirilmeer ya da kimi Hristos diriltti, ondan sora öldülär, Lazar var, o ölmeer, o gösterdi, ani o Allah, kim o apostollara, ne o isteer bizdän, te pek belli, açık. Var başka Evangeliya, Matfey, Mark, Luka, İoan, onnar da hepsi biri bu istoriyayı türlü taraflardan göstererlär. Alın te bir kiyadı, var nicä başka kiyadı ayırarsınız. Te benim nasaatım sizä. Alın Eni Baalantıyı, Bibliyayı. Açın Evangeliya Markadan. Da okuyun onu. 16 glava, siz onu yarım saatta, 40 minutta okuyacınız. Okuyun bir kerä, sora taa bir kerä, taa bir kerä. İlk kerä te annamêêrsın hepini. Te bän annamadım hepini. Annamadınız hepini. Bän aldım bir tetrad, da yazardım. Lafları ne annamêêrım, ne annamêêrım, kendimä ölä. No brakmardım. Ötä dooru okuyardım. Annat bana, hep dua edärdim. Hem dä bilersiniz, ne oldu, bän annadım, açan insannara. Ne oldu? Te çoku dua edilä. Çoku insannara, açan zor mu, islää mi, gelerlär Allaha. Ama deyni, neçin Allah bizi işitmeer? Deyni, bilersiniz, te bän 9 yıl işledim sudta. Vardı, gelärdilär insannar, aylarlan beklärdilär, ani girmää predsedatelä mi, sudyaya, da onnarın işi doorulsun. Ama deyni, te koyun kendini onnarın erinä. Da siz girersiniz, da açan girdiniz, uje bir ay durdunuz, girdiniz da başlêêrsınız sölemää zorluklarınızı da. Ama sölediniz da çıktınız. Seslemediniz, ne söleyecek predsedatel. Sizin doorulacak mı işleriniz? Deyni, hep ölä siz gelersiniz Allaha. Siz her günü söleersiniz, bana bölä, bana ölä. Ama siz durdunuz da seslediniz mi onu? A o söleer bizä Allahın lafı aşırı. Da Allah bana ölä açtı. Açan bän dua edeyim, bän söleerim ona. A açan bän açêrım Allahın lafını, o söleer bana. Da taa çok lääzım seslemää, ne o söleer. Ne gözäl. Da az sora sän söleyecän, uje bilersin, ne sölemää ona. Pek dooru, pek dooru. Göstermää deyni taa bir kerä. Bu pek önemli bir nasaat. Bu nasaat var nicä kiminsä dä yaşamasını kurtarsın. Da, da. Ya zorluklardan çıkarsın, kuyudan çıkarsın. Sevgili dostlar, te Bibliya, Evangeliya alın, te satın alın, klisedä, isterseniz, var. Var. Kiyat tükännarında, manastırlarda, dostunuzda sorun. Çoyunda var Bibliya. Onlayn var. Onlayn var, da internettä çok. Bibliya bir. Annêêrsınız mı? O diişilmedi. Da te onu alçak boyluklan, смирение, alçak boyluklan ona yaklaştıını hem dä, tence, Snejana pek dooru söledi. Klisä bobaları da, отцы церкви, patristikada da onnar çok bu işi yazêrlar, Evangeliyada da yazılı, duaylan. Te açmaa deyni onu, dua edin. Te kendi laflarınızlan. Yardım et, Allahçım. Yardım et, Allahçım. Bän isteerim annamaa. İsteerim annamaa. Allah isteer taa çok. Bibliyada yazılı, ani o durêr yanımızda da bekleer, bekleer. Taa çok isteer bizi açmaa, ne kadar biz isteeriz annamaa. Da. Yardım et, Allahçım, annayım, tence deyni. Te şindi bän açacam senin lafını. Yardım et annayım. Sölä bana, ilaçla benim canımı bu laflar aşırı. Sän TikTokta video bakarak, 1000 video gündä bakarak, film, serial bakarak, panirda insannarlan spletni lafederäk, sän canını doyurmayacan. Sän canını, sän fayda vermeyecän kendinä. Sän annêêrsın, bir şişedän başka şişeyä dökersin boş-boş laflar. A bu ayoz Allahın lafları, onnar binnärcä insanı diiştirdilär artık, cannarını kurtardılar. Sana da yardım edebilir. Bizim halkımız hristian, bakın, üzlärcä, binnärcä yıl ne geçirdilär. Ne geçirdilär da te o inanın. Da, inanın. İnanın temeli ne? O Saabi Allah, hem onun lafı, hem klisä elbetki. Hem te insannar, kim okuyêr, dua eder. Te bu pek, pek meraklı hem derin işlär. Bakılsa, te bu işlär bizä etmeer, te bizim halkımıza. Daje gençlerä. Bän pek beenerim lafetmää gençlärlän. Şindi bizim vakıdımızda pek çok informaţiya, çok video, kiyat da, gençlär sansın te bilmeerlär, naşey yapmaa, da yaşamak getirer başka iş onnara da, onnar bilmeerlär, naşey yapmaa. Da Bibliya ona geler nasıl eski bir kiyat, däduların, onnar, bän dä ölä düşündüm, ani o babuların, däduların işleri, diil bizim. Da bän gençlerä deerim, bilersiniz, sän Bibliya, orada çok kiyat. Da orada siz bulacınız, pek gözäl var istoriyalar sevgililik için. Da. Pek gözäl var istoriyalar, te İosif, nasıl o geçirdi. Da onnar uje başladı seslemää, biz toplanêrız, okuyêrız bu istoriyalar. A nasıl te sizin yaşamakta, ne var nicä almaa cuvap oradan, da üürenmää onnardan. Da te bizdä var şkola Timofey, okul Timofey. Da orada toplanêrlar gençlär, молодёжь, da biz üüreneriz, var bizdä ölä İsfir, Bibliyada yazılı, Timofey, İosif. Da biz açan bakêrız onnara, nasıl onnar yaşardılar, nasıl onnar geçirärdilär. Sora çevireriz bizim yaşamaya. Ne bizdä geçer, ne biz varınca üürenelim onnardan. Da sora pek gözäl. Te bu verer inana kuvet. Da, da. Ani diil binnärcä yıl geeri bir şey olmuş, te benim dedelerim ölä inanardı, i te bän dä ölä. İslää, o tradiţiya islää. Ama sän kendin annêêrsın mı onu? Da. İçindä o var mı sendä, o inan? O tradiţiya sän sa yapêrsın dışankı işleri mi, ne lääzım, annêêrsın? O sırada sendä inan canında mı var bu? Da te o işi te siz pek, pek meraklı te sölediniz, ani inan olsun senin hergünkü yaşamanda. Da. Sän onu gösterersin, soluyasın onunnan. Açan dattın, te açan var bir islää iş, açan sän dattın, hep isteersin onu datmaa, imää. Da. Ölä da Allahın lafını kim tanıdı, onun dadını, yokunca kol verilsin. O hep aarayacek, nasıl tatlı su. Ne gözäl. Te siz annattınız büün pek meraklı, nicä sizin yaşamanız ölä gitti, ani sıra geldi, siz gagauz dilini dä üürenersiniz. Siz moldovanka, gagauzların arasında yaşêêrsınız artık. İşleersiniz, ayleniz var gözäl. Hem dä sora siz annattınız, nicä işlärdiniz sudta, sekretar davada. Nicä sizin yaşamanızda çok zorluklar vardı. Ama Allah yardım etti sizä dua aşırı, hem kendi lafı aşırı, Bibliya aşırı, hem dä insannar, kim yanınızdaydılar. Söleseniz, te siz okudunuz Evangeliyi, Bibliyayı çok. Beki bir er ya da bir istoriya, beki bir ercääz Bibliyadan, angısı sizä pek faydalı, pek yardım etti, beki bizim sesleyicilärä dä bu yardım edecek? Bän söleyecäm, açan başladım okumaa, ilkin ne bän gördüm, ani bän günahkarım. Ölä bän görmärdim. Büük iş bir şey yapmardım. Da sora okudum, tanıdım, ani benim yolum cendem. Da bölä düşündüm, ani hay yaşayacam bän 20 yıl, 30 mu, 50. Всё равно gelecek vakıt, bän çıkacam Allahın önünä. Da nasıl çıkacam? Ama bän aalardım, korkardım, ama hep okuyardım, okuyardım. Da te bu er, ani hepimiz, kliselerdä uje bilerlär onu, ama o er bana o vakıt o kadar açık oldu üreemä, ani şindi dä bunu açan söleyim. Bibliyada yazılı, ani Allah ölä sevdi bu dünneyi, ani verdi bir oolunu benim için, ani bän kurtulmuş olayım, ani dünnä kurtulmuş. Bän açan okudum te bu lafları, bän daje bilmeerim, nasıl sizä sölemää, açan buldun, nesä aaradın, aaradın da buldun. Bän gördüm, ani Allah benim için verdi çocuunu, ani o öldü, ani bän yaşayım. Da bän başladım, nasıl söleyim sizä, o kadar aaladım, ani gördüm uje başka yol, ani var başka yol. Da te bu Evangeliya İoana, açan okudum, nasıl Nikodim, te bu laflar hep bendä. Ani Allah sever beni. Ani o verdi Allahın çocuunu. A sora uje, açan başladım okumaa Bibliya, bän başladım üürenmää прямо глава. Te Yakova, İsaya, 53-я глава, nasıl Hristos benim için öldü. Da te bu laflar hep benim üreemdä, bän şükür ederim Allahı, ani o kurtardı beni. Hem dä o kadar yaptı benim yaşamamda meraklı işlär. Ani şaşılacak işlär, ani bän hiç bilmedim, ani bän yazacam, ani bän üürenecäm, ani bän başka iş yapacam. Bän sandım, ani benim işim, yaşamam uje всё, te oldu uşaam, uje te bölä işleyecäm. Yavaş ihtärlayın da. Allah başladı o kadar gözäl yaşamamı açmaa, götürmää beni, ani bän eniledi, eni kuvet verdi. Da te bu lafları Allahın, ani. Ne gözäl. Onnar yazılı İoana 3-cü başta, 16-cı sırada. İoana 3:16 var. Açarsınız, bakarsınız, okuyarsınız. Ибо так возлюбил Бог мир, что отдал Сына Своего Единородного, дабы всякий верующий в Него не погиб, но имел жизнь вечную. Diil sade yaşamak. Açan lafederim te insannarlan, onnar sanêrlar, ani yaşamak sade burada. Yardım etsin bana, te rublä olsun, hepsi olsun, hastalanmayım bölä. Ama Hristos verer gözäl, diveç yaşamak. Bu taa gözäl. Bu taa da önemli. Taa paalı. Biz hep tutunêrız bu erdeki işlerdän, bu erdeki yaşamaktan hep tutunêrız, hep tutunêrız. Allah hazırladı orada taa da islää iş, taa da, taa da. Diil çoktan bir annatma okudum. Anekdot gibi. Bir däduylan babu ölmüşlär. Da düşerlär göklerä. Orada. Da babu söleyä: "İi, ya bak." Adamına: "İi, ya bak ne burada islää. İi, ya bak burada apostol Pötr, ya bak burada apostol İoan. Ya bak de orada, ya burası gözäl, ya burada islää." Adamı deer: "Babu, eer senin kopçaların olmaydı, biz taa çoktan burada olaceydık." Dooru, dooru, dooru. Siz andınız şindi birazcık, ani yazêrsınız şiir, annatma. Te biz dä burada lafedärdik Saşaylan sizinnän taa programanın çeketmesindä. Annatsanıza kısadan, ne siz yazêrsınız. Taa çok rusça, ölä mi? Annadım. Nu, da, nu, gagauzça bän taa çok разговорный. Yoktu, biz o vakıtta okulda biz üürenmedik gagauzça. Da. Uje uşaklarlan açan, da, onnarlan. A ölä oldu, ani taa açan diildim inanıcı, vardı bölä, bän dä, ani yazardım, küçücük dä bölä, na, kolüçkada, ani işte ölä güleräk, mesela. Te ani bän üürenim Allahın lafında, bän istedim annatma. Da annadardım. A sora gördüm, ani var nicä sölemää стихотворение. Nasıl? Da, şiir, da. Şiir. Ya da peet. Da başladım dua etmää, da yavaş-yavaş başladım yazmaa, ne üreemdäydi. Da ilkin kendimä kadar yazardım, kimeysä annadardım, kimeysä ne, da bu uje 30 yaşta toplandı islää bir Çok toplandı. Da çok toplandı da benim uşaklarım, benim... Ne işi şiirleriniz, annatmalarınız? Ne? Baş temaları ne? Baş, ne Allahın lafı yapêr bana. Sora nasıl bän geçirim zorlukları, yazayım. Yazayım te güzel vakıdı, про весну yazayım, yazdım babu için, yazdım mamu için, yazdım, sora yazdım kızkardaşlara. Ölä te geler üreemä, yazayım. Da saa olun. Siz bir kiyatlan geldiniz. Da. Annatsanız, gelecektä var bir planınız, yavaş-yavaş bir şey tamannamaa isteersiniz, annatsanız, ne türlü kiyatçık o? Bu kiyat İon Krianga, "Biyaz Arap". Bän taa uşakkana getirmä aklımda, ani vardı bizdä bölä. A şindi bän aradım da buldum. Neçin bän aradım? Bu İon Krianganın masallarını gagauz dilinä çevirdi, gagauz, taa kirilitsa yazılı. Da. Eski taa çeviri. Eski taa, da. Bana babu annadardı taa ileri, ani onun uçusu. O yazardı. O ilkin üç kerä, rumın vakıdında o üç kerä oldu senator. Da o gagauz halkı savaştı, nasıl? Geliştirmää, geliştirmää. Da. Da o başladı çevirmää, sora uje açan te taa büük oldu, başladı çevirmää gagauz dilindä te İon Krianganın masallarını. Da te burada var masalları, dün okuduk adamınnan. Bir kayınnanın üç gelini. Bir kayınna, üç gelini. Da bän istim sizin şindi babunuz, babunun uçusu çevirdi. Çevirdi onu. Onun adı ne? Konstantin Kretsu. Konstantin Kretsu. Bakılsa, halkımız az biler onun için. Da, bän başladım aramaa. Şindi bän toplayım material, başladım aramaa. Yazdım birkaç erä, bibliotekalarda, arhivlerdä, internettä var bir-iki laf, sade açan sölelär onun çocuk için. İgor Kretsu, o taa bilerek, nasıl pisatel. A onun için pek az. No bän bilim, buldum, ani o çevirdi gagauz dilinä basni Krılova. Te istim arım okuyaydı, da istim bir araşık yazmaa onun için. Krılovun fabulaları, masalları. Da, istim taa çok annamaa. Bendä var yazılı, ani te babu annattı, dädu, var portretleri onnarın. Ama istim... Sizdä var mı o basnilerin, fabulaların tekstleri? Bän beklim, kabledecäm, bir biblioteka yazdı bana kiyat, ani yollayceklar bana. Peki, saa olacek, paylaşarsınız bizimnän dä. Bän kendim, bana pek interes geldi. Neçin, ani dooru mu, diil dooru, annadardılar, ani o başladı gagauz alfabeti. O ilk. Ama angı yıllarda o bu işi yaptı, çevirdi? 60-е, конец 50-х, начало 60-х. 50-nci, 60-ncı yıllarda. O yaptı bu işleri. No o başladı toplamaa te açan ruslar taa 40-ında geldilär, 40-ta. O zaman. O zaman başladı toplamaa, gezärdi küülerdä, toplamaa te türküleri, masalları insannarın. Folkloru da. Da yavaş-yavaş çevirmää. Saa olun, Snejana. Pek gözäl biz büün lafettik. Planınızı da annadık. Gelecek zamana ne yapmaa isteersiniz. Sevgili sesleyicilär hem siiredicilär, büün podkastımızda interes bir insannan, Snejana Dülgerlän biz buluştuk. Biz lafettik açık yaşamanın zorlukları için. Snejana paylaştı bizimnän kendi yaşamak istoriyasınnan. Biz gördük, nicä Allah, Ayoz Duh, İisus Hristos diiştirer insanın yaşamasını, açan o dua eder hem okuyêr Evangeliyi, Bibliya için alçak boylu olarak geler ona. Hem siz taa paylaştınız sizin işiniz için birkaç interes istoriyası. Bunda gazeta var bizdä, İi Haber. Aha, var gazeta. Siz o gazetayı da çıkarêrsınız. Da, çıkarêrız. Uje 21 yıl. Gazeta redaktorusunuz da taa. Saa olunuz. Bän ne kalêr söleyim. İlerlediniz işinizi. Saa olun ki varsınız. Halkımıza, kim bizi siireder, sesleyicilerimizä dä halizdän bir ilhamsınız, вдохновение. Ani diil lääzım durgunmaa o kuyularda, o zor zamannarda. Ama var çıkış, var umut. Allahta var yol, gözäl, herbir insana gözäl yol. Kalın saalıcaklan. Saa olun. Allaha sizlä, sizi dä.